E, bien sûr, i avián set. E sabián pas ente beure. I trobèron de las bargèras que gardan de las oelhas. I lor demandèron se n'i aviá una font per beure, qu'i avián set. E lor respondèron que oui, que n'i aviá una, mès que los pitits que li bevián venián de us anhèus, e las pititas venián de las anhèlas. Alòrs la pitita disse: "Ò, me fai tant pièi, ai bien set, mès non li pòdi beure." Lo pitit disse: "Me fai tant pièi, ieu li bève." Mès ò n'aguèt pas begut, quò siguèt d'un pitit monton. E sa sòr lo gardèt, lo li parmenèt. E un jorn, en se parmenant, la viguèt dins lo parc dau rei que li aviá de bonas arbas, lo li menèt. Enfin lo rei la viguèt, quò li faguèt pas tròp plaser, mès lo primièr jorn disse ren. Lo lendeman lo li tornèt. Lo rei disse au vailet: "Vai-te'n dire a aquela bargèra que la se permete pas de menar pàisser queu monton dins mon parc, ieu le vòle pas." Lo vailet i anèt, ò disse: "Didè, bargèra, qui a quò permetut de qui menar pàisser queu monton? Lo rei lo vòu pas quò qui dins son parc, eh. Ò fai dire de vos n'anar." E ò, la li disse: "Quò serà ni vos ni lo rei que m'empecharàn de menar pàisser mon pitit frair monton ente diurai." E ò poguèt pas la far n'anar. Ò se'n torna au sète, ò disse au rei que la li aviá respondut quò-quí. Enfin lo rei disse ren. Lendeman lo li tornèt, ò disse a la bona: "Vai-te la far córrer, e que la se n'ane d'abòrd." Alòrs aquí la bona partiguèt. La bona arriba, la disse: "Didè", la disse, "qui a quò que vos a permetut de menar qui pàisser vòstre frair, vòstre monton aquí?" La disse: "Quò serà ni vos, ni lo vailet, ni Mossur lo rei que m'empecharàn de menar pàisser mon pitit frair monton ente diurai." Alòrs la se'n torna, lo disse au rei, e ò disse: "Que lo li tòrne, li n'irai me." Lendeman lo li tornèt. Alòrs lo rei i anèt. Ò disse: "Didè, qui a quò permetut de qui menar pàisser vòstre frair monton dins mon parc?" Ò, la disse: "Mossur lo rei, quò serà ni Mossur lo rei, ni la bona, ni lo vailet que m'empecharàn de menar pàisser mon pitit frair monton ente diurai." Alòrs lo rei la vise, mès ò la trobèt brava, l'èra genta, l'èra de tota beutat. Ò disse: "Mès coma se fai que qu'es vòstre frair monton?" Disse: "Ò, ben sobre que quò-quí." Alòrs la li disse que i se parmenavan, e puèi que avián agut set, que avián a beure d'una font, enfin la li expliquèt lo còp. Mès tant mai la li parlèt, tant mai lo rei la trobèt a son mòde. Enfin li proposèt de la menar au sète. Ò, la disse: "Ieu li vòle pas, coma tuariatz mon pitit frair monton." Enfin, ben la caressèt, ben li bien parlèt, ò li faguèt acceptar de la li menar, mès la li faguèt jurar de jamai tuar son pitit frair monton, de li far ren dire. Alòrs lo rei disse oui, e ò la menèt au sète. E quand la siguèt au sète, que la siguèt la reina. I se maridèron, e los vailets siguèron jalós d'ela. Dissèron: "Una bargèra, quò devengue nòstra reina, quò ven pas fòrt." Quò fai que la venguèt encenta. E i aguèt la guèrra que declarèt, lo rei siguèt oblijat de partir a la guèrra. Pendent queu temps, la s'acochèt, la trobèt un pitit. E los vailets dissèron: "Nos anam charchar una bona per remplaçar la bona qu'èra au sète." E se ditz la bona, e se ditz los dos vailets, dissèron: "Nos la fotram dedins lo potz, e la prendrà sa plaça, e la bona me remplaçarà." Ce qu'i faguèron. Quand i aguèron trobat la bona, i trapèron la femna dau rei, puèi la fotèron dedins lo potz, e telefonèron au rei de venir, que sa femna aviá trobat un pitit. Mès au lieu de la fotre dedins, i la fotèron dedins lo potz, mès quand i la fotèron dedins lo potz, se trobèt una granda fenèstra, una granda pòrta, la tombèt dessús, alèra la restèt aquí dins la fenèstra. La se neièt pas, bien sûr. E lo rei arribèt, telefonèron au rei de venir, lo rei venguèt. Quand ò arribèt, ò trobèt que l'aviá bien chanjat sa femna. Ò li disse: "T'es bien chanjada", la li disse que lo mau ne fai pas venir genta, eh. E la sufriá, e la sufriá, e la se planhá. Lo rei disse: "Paura, mès tu sufres tant que quò?" La disse: "Oui." La disse: "Se tu vòls pas tuar mon pitit frair monton, ieu vau morir." Ò li disse: "Coma visses, tu as besonh de lo tuar, tu m'as fach jurar, surjurar de pas lo te tuar, coma visses." E ben, la disse: "Fai coma tu vòls, mès se tu vòls pas lo me tuar, se tu vòls pas lo tuar, ieu vau morir." Quand ò viguèt quò-quí, ò disse: "Me fai tant pièi, nos van lo tuar, donc." Perque i avián paur que lo pitit frair monton los descobriguèsse, los dos vailets e puèi la qu'èra dedins lo lièch. Quand lo rei disse au vailet, disse: "Alè, tu anem trapar lo monton, que nos lo tuam." Quand lo monton viguèt lo vailet darrèir se, lo monton corguèt au potz e de pè sus lo perron dau potz volèt sus lo torn. E ò credèt: « Ma sœur jolie, vois ton mari qui vient me chercher pour me casser la tête, pour m'y faire mourir. » E la li respondèt de pè au fons dau potz: « Mon frère joli, vois, ne crains rien, car mon mari m'a toujours promis que jamais t'y ferait mourir. » Jamai lo vailet poguèt lo trapar, ò se'n torna, e puèi ò disse au rei, ò disse que n'a pas pogut lo trapar. Enfin ò li faguèt anar la bona. Lo vailet disse: « N'i a mai qu'a li far anar la bona, perque la bona lo caressava, queu pitit frair monton, e n'èra pas au corrent de ren. » La bona n'anèt lo querir. Mès quand ò viguèt la bona, vòla sus lo perron dau potz, e de pè sus lo perron dau potz, sus lo torn dau potz. E puèi se metèt a tornar credar a sa sòr, e sa sòr li respondèt. Ò, ditz la bona, s'avança. L'aguèt paur. Lo torna au sèti en córrer e lo ditz: « Mossur lo rei, n'ai pas pogut lo trapar, mès s'o auviá, s'o auviá, que'u fariá fendre lo còr. » Se ditz: « Vòla sus lo peiron dau potz, e despuei sus lo peiron dau potz, sus lo torn. » Se ditz: « S'o auviá coma o ditz, e s'o auviá coma que'u li respond dins lo potz, que'u fariá fendre lo còr. » E lo rei disset: « Paubre ame. » Enfin, lo rei o disset: « Anem lo trapar, donc. » Quand lo moton viguèt lo rei, o torna volar sus lo peiron dau potz, e despuei sus lo peiron dau potz, sus lo torn, e o credèt a sa sòr: « Ma sœur jolie, vois ton mari qui vient me chercher pour me casser la tête, pour m'y faire mourir. » E lo li respondèt: « Mon frère joli, vois, ne crains rien, car mon mari m'a toujours promis que jamais t'y ferai mourir. » Quand lo rei auiguèt aquò aquí, o s'avança, auiguèt sa femna dins lo potz. « E çò qu'es que tu fas là? » « E ben, li disset, qu'i a ta brèa bòna que m'a fotut dins lo potz, e puei que prengo la plaça. » « E qui que te pòrte a minjar? » « E ben, qu'i lo sap que me pòrte a minjar? Au lieu, quand i dona a minjar, au lieu de tot minjar par se, au partatge, au me'n pòrte la mitat, mès au minjar l'autra mitat. » « Au tanben, se ditz lo rei, au i dròlle me maigre, lo sap. » E quò fai qu'o n'anèt querir l'uèlha, e lo bòno, qu'èra au lieu, e o lo li menèt par lor far veire. Alòrs montèt sa femna dau fons dau potz, e puei lo faguèt tots dos, tuèt l'uèlha mai lo bòno. E lo rei tornèt prene sa plaça. E lo rei tornèt partir a la guèrra, e puei quò viguèt tot bien urós après. E oui, ça va. Un monier aviá tres filhs. E au se que vos se n'anèt per quauques jorns. Se n'anèt a de Novièse. E au disset a sas filhas avant de se n'anar: « Qu'èra quò traurè que'u pòrte coma cadò. » Enfin, li comandèren çò que li auguèren, la pus jòna li comandèt una rosa. Alòrs, lo que part, au se n'anèt. E au sortir lo cadò de las doas annadas, mès o n'aviá pas vist de rosa, que li aviá pas vist gaire de ja. Quò fai qu'en venir, en tornant se dire, o aire au sèt de las rosas, que li faguèt pensar quò n'aviá pas estat la rosa de la pus jòna. Au rentre au sèt, o copa una rosa, l'aguèt pas copada, se presenta una bèstia davant. E lo li disset: « Si, quò que deu aquò copa aquela rosa? » E ben, lo disset: « Que ma filha la pus jòna, que me n'aviá comandat una, e ieu ne n'aviá pas trobat, ne n'aviá vist que, e ai rentrat ne'n copat una. » E ben, lo li disset: « Si, que la bèstia li responde, si o ne me menatz pas una de vòstras tres filhas, o seré minja. » Quand au arriba se dire, o dona lo cadò de las doas annadas, o pòrta la rosa a la pus jòna, mès o èra enojat. O èra triste, sa filha li disset: « T'as l'air d'être bien enojat, pas qu'es que tu es. E quò que tas vacanças s'an pas bien passat aussi, mès quò faire? De quauquarren que me trabalha, mès qu'es que qu'es? » Enfin, lo voliá sauver absolument çò que lo fasiá enojat. Au li disset, au disset: « Escota, au disset, quand aviá oblidat ta rosa, se ditz, ne n'aviá pas, e se ditz, en venir, se ditz, aviá d'un sèt que n'i aviá, n'ai rentrat ne'n copat una. L'ai pas vist copada, se presenta una grossa bèstia davant. Que m'a dit que si ieu menava pas una de vosautres, que la me minjariá. » E ben, lo disset: « Tant pis, lo disset, que t'ai comandat la rosa, qu'es normal que tu li me menes, se quauqu'un deu èstre minjat, au mens que quò siá mequeta. » E lo, o ne voliá pas, mès enfin, o la li menèt. Alòrs, quand lo arriba au sèt, se'n torna lo pas. E lo rentre, lo veire un gros grapau dins la maison, mès qu'èra tot. Li aviá a beure, li aviá a minjar, li aviá una sonja far, una brèa chambra, enfin tot. E lo minjar, lo bejar, los aviá pas, quand l'aviá pas minjat, que qu'èra tot tornat en plaça, enfin tot. Enfin, au bot de quauques jorns, o disset: « Ieu me n'au anar, non? Dire a mon paire de pas se'n far, que ieu sei bien urosa, que ieu sei charida coma una reina. » E lo grapau li disset: « Oui, mès fai bien atencion de pas vire coedas e de tornar. » E lo li disse: "Oui, mès", lo pair disse: "Mai se serà, paure òme, tu pòdes ben coéser, tant per mi se t'entorna, tu t'entornaràs de momande." A fach lo escota, lo coése, l'endeman, quand l'agè dejunar, lo que tornèt de partir, quand lo arribèt, lo ne viguèt res pus au sèt. E n'i aguèt res pus, ni lo grapau, n'i aguèt res pus, quoi. Lo sèt èra nu. Lo disse: "Paure òme, qu'a que sopèsse", lo sargèt dins la chambra, lo ne viguèt res, lo sortiguèt dins lo parc. Lo se'n va sur una ribièra que li passèt au fons dau parc. E lo va aire que grapau que se nejava. Lo lo trapèt, lo lo sortiguèt. E lo grapau siguèt devengut d'un prince. E i vivèt, lo es d'anèra au sèt, lo sèt siguèt tornat en òrdre coma avant. Lo cubar siguèt tornat mèstre, las chambras sigueren fachas, e i viquèren urós, me me rapèle.